Allah on andi kanjum ɗo, wala mo andi ngaybu man sey Allah. Nyande man min waala. إن الله Jawmiraawo waɗi noy, mala? عنده علم الساعة. Jawmiraawo on andi ilmu, yake andal darngal ɗo nyande man. وينزل الغيث. Nden bo o jippini toɓo maako. ويعلم ما في الأرحام. Kanko on andi ko woni nder renga, to ɗum gorko ko ɗum debbo. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Wala mo andi ko huwata jango, Jawmiraawo wi: وما تدري نفس. A anda ko a moftata jango. بأي أرض تموت. A anda bo ha leddi toy a maayata. إن الله Jawmiraawo. عليم خبير. Allahu akbar, Jawmiraawo عليم, kanko woni anduɗo, خبير, kanko woni hibroowo. Wallahi, to mallum jooɗi sankiti leddi, o wi ma o ɗo laara ngaybu, faɗɗu mo marawo, a woodi mbarjaari. Billahi laji, to a fi o ɗo, a woodi mbarjaari. Ya, ƴamu mo a yiɗi fu diga ɗo ha Madina, o fewni Allah. To a faɗɗi mo marawo, a woodi mbarjaari. Ƴamu mo a yiɗi fu, to o wi ma na non, a wara min narta Alqur'ani. Ha Jami'ul Ahkamil Qur'ani ɓe wi to a fi laarowo ngaybu, ko ngam ɓe wi jotta doole wala ha diina. To goɗɗo wari wi ma o ɗo yecca ma ngaybu, na an yehi o laarana ma dey. A ɗo jooɗi, o wari o wi o laarante, to o timmini kuugal man, o yecci ma, faɗɗu mo marawo. Amma to an on yehi ka, na an on yehi tefi mo kadi, ومن طلب وجد. To nden ha majum, ha laarugo ngaybu ɗo, mallum'en man kamɓe on ɓuri ɗuuɗugo ha ɗo. Na a faami na? To amma min timmina haala darngal, Mala Goni. Ngam yimɓe feere kam to min sudditi ɗum ha wuro ɗo sey pargal. A faami? Min sudda yimɓe feere kam, sey to min yalti. Amma na min suddan pour de bon dey. To min wari ɗo min vanginan. Alqur'ani ɗo, Jawmiraawo wi to goɗɗo jangi vanginay, yeccu mo tawon, ngam kanko janguɗo o ɓuri amin andugo. To. إن الذين Ɓe en yeccu mo. يكتمون ما أنزلنا من البينات Be ɗume? و الهدى. Nden ɓaawo. من بعد ما بيناه للناس بالكتاب. Jawmiraawo wi. أولئك يلعنهم الله. Nden. ويلعنهم اللاعنون. A ɓuratan pofɗe na? إن الذين Jawmiraawo wi: يكتمون Ɗume? ما أنزلنا من البينات Be ɗume? والهدى. Nden. من بعد ما بيناه للناس Ha toy? في الكتاب. Nden. أولئك يلعنهم الله. Nden. ويلعنهم اللاعنون. Wallahi wane ma, Jawmiraawo wi ha nder Alqur'ani, to ni a wari a nyukkini goonga, a mallum, billahi laji to Jawmiraawo hoosi ma nyande darngal, a wi'an ndikkana ma to a danyaka no. Min ɗo yecca ɓe. Amma Mala Goni, a waajowo, to a nyukkini, Allah nyukkinta ma, wala mo nyukkinta ma, ngam layaru busin wala nyande darngal. Ngam nyande darngal wala, Jawmiraawo wi: "لا يخفى منهم خافية." Na o no wolwi haala may ha babal feere ɗo, "لا تخفى منكم خافية" na? To, ngam a woodi layaru busin, a maayi ma, liman on ta'ata ndu sakkina haa ɗo, ɓe ho'a kasa ɓe saawa ma, ɓe ɗo waɗana mayɗo layaru na? Ɓe ɗo acca ma be guru na? Ɓe ɗo acca ma be halagaare na? Wa billahi laji banni ɓe yerɓata ma, a be kasa, a wala jiba, a wala dongal, a dilli saare, a wala beero bo sey Allah. Allah on bo wi no a ɗowta, a bu'i tan to a wala gonga. To Mala Goni, haa dow haala darngal en bolwata. Nden mi wi en nyalomaare nde darngal darata ɗo tawan amin dow programme. Ngam jotta amin woni ɗo ko moy ɗo mari programme ko huwata jango. Na a faami na? To, nden bo jotta haa min bolwata ɗo, a tawan mumini'en, a tawan ɗan dampara haa nder nanooɓe waaju ɗo, a tawan dampaaɗo. A tawan jeenoowo kastaaɗo, hanki fu o waldi be kaaruwa. Ko wara o ɗo dari o wi'a ma kanko, wato o waldi be bordel, to min ɗo bolwa banni, keddu maako, ngorgi maako nayi andi secret maako kadi, wi'a mo noy way, laaru le modibbo ɗo bolwa haala a waldi be, o wi'a accu le way. A yi yimɓe ɗo nana waaju way, an bo a ɗo waɗa, mi yiɗa irin kugal banni sam, Allah wallahi. Yimɓe ɗo nana waaju kam, mi yiɗa irin haala banni, ɗo funkutugo goɗɗo on Allah. Min daru ha ɗo, mi ɗo dara ha ɗo. Wato annduɗo se kadi, to min ɗo bolwa, mi wi wane waldi be kaaruwa, se o waɗa ni, o wi: "Ah, modibbo ɗo kam no bolwata bana min on." O no bolwa bana an, haa jotta a annda ɗum an. Haa jotta a heɓtay bana on a wiyata. A annda ɗum an on Allah bolwanta. Allah mo andi ko a huwata on, waade bo andi haa a waalata, waddi ma waddi yam, waɗi mi wolwa, nofru ma wala maɓɓoode, waade andi laawol suudu ma, haa jotta a hiritay ɗum an. To Mala Goni, yimɓe ɗo walda be programme. Jotta a heɓan mo dawata ya nanga liɗɗi haa nder amin ɗo. A heɓan dawowo ya ngesa. A heɓan mo ɗo dawa ya lumo ladde. A heɓan mo ɗo dawa ya ɗaɓɓita debbo mum. A heɓan mo dawata ya tefa nagge mum. A heɓan mo dawata jango ɗo ya ho'a mota mum ya laanya. A tawan o bo o goɗɗo, wato suku-cuku, o ɗo yaha lumo na'i, ko o yaha o cakayna, ko o irin goɗɗi feere. Wala irin mo a tawata. Na ko moye ɗo mari programme ko huwata jango na? To billahi, nous ne sommes pas sûrs de la tribution. Min ɗo nyande go feere min nyalla, yawwa, way sey jango, way sey faɓɓi jango, asawere warta, lumo warowo min potta. An ka joɗa kam, wala hunde feere, lumo en potta tan. Na lumo ɓooyi tawgo ma. Beeta fajiri sey min rena naange her ɗo, ko moye ɗo laara hande ka buulol may ngasay na, ase buulol ngasiri gal hoɓɓudu ma. Tu es surpris. Yimɓe yeeyta wi'a: "Ah, ɗume mi yiyata bana ɗo laaɓa?" O ɗo wi'a: "An fu a ɗo yiya na?" O wi'a: "Ko gite am on watta?" O wi'a: "Fakat ɗo waɗa, ngam mi fu mi yi'i bana laaɓi kam." On waɗa ni, on tawa yimɓe feere fu ɗo wolwa haala may. On laara her les, on tawa yimɓe feere, on dogga, on yaha, on yotta haa liman, on tawa liman ɗo simtira wartira, ɗo jogi tasbirol: إنا لله وإنا إليه راجعون، لا إله إلا الله محمد. Laawol julurde. Noy baaba liman? To na on yi jotta ka darngal on dari, ko ɓe wi no go yotti. Kay, Allahu akbar. Jotta ka ɗan dampara dilli julurde. وما تشاءون Daga ɗan dampara be defoowo mbal, yaroowo, ɓe pat. إلا أن يشاء الله. رب العالمين, Jawmiraawo wi ma. رب العالمين. Ko Allah yiɗi amin wi'ugo haa ɗo, wala ko ɓi Adama hoddirta o huwa be dabare makko, sey to Jawmiraawo hoddiri. Ngam jotta fu programmeji amin jango ɗo, min wala sûr jango ɗo, sey to naange man fuɗi hedi min vowi, nde min yaha programmeji amin. إذا السماء انفطرت. Mala Goni, de'itinam minti 1 haa mi hokka bayan dow aya ɗo. Ngam deydey to en vi en waɗi programme ɗo, to naange vurtiri hedi wakkere hirna, mo yahan no ngesa, yahan ngesa man na? Na sey to a ɗo tamma a nyaaman ko a remata nde a yaha rema na? Beeti fajiri naange fuɗiri hirna, sey wudingo baane o ho'a tasbirol. Mo yahan no lumo, o yaha o sarja mota maako o dilla dow pont. Beeti fajiri naange fuɗiri hirna, a wudini kile, a ho'i tasbirol. Pasinja ma wudini dongle mum dilli julurde. Wala voyageur, chargeur yahata tasa, chauffeur yahata, cakayna yahata, tike palke yahay, jawmu na'i ma yahata lumo. Duniya ɗo pat nyamata, na ɗum ville morte, ɗo darngal on. A faami na? Un problème mondial. Darngal to dari ɗo, ta tamma dari haa Afrika, daray haa Amerika. Ta tamma dari haa Europe, daray haa Asie. Darngal to wari darugo ɗo, duniyaaru ndu pat. Lumo duniya ɗo pat wala haa nyamata. Naange vurtiri hirna. Yimɓe pat dilli julurde. Mo rewata no Allah pat ɗo yaha rewa. Alors que le temps passé ne revient plus. A sakiti, a wari a ɗo tuubana Allah, yaake Allah wala haaje tuubu, dammugal tuubu maɓɓi to a yi naange vurtiri hirna. Goɗɗo feere waldi be karuwa, o vowi no jango fajiri o dawa jaɓɓita mo, o ɗo dilla ya tefa feere bo. Ɓe waɗi rendez-vous, o sodan mo limse julde, naange vurtiri hirna, a yiway janaba, a bu'i tan.